Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó lɛ hwenu, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kú dó gan e ɖo xixo wɛ é. Nya wɛ yi hun ɖagbe bó ka hɛn bó kú xúxú. Ahɔnnuxó e jɛ mǐ sí ɖo fɔngbe mɛ hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná fɔ yi lo xwlé mi. Xó ta lɛ́ɛ jí é wɛ mǐ ka ná bɛ́ sín hwɛ̌. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé atɛ ɖé tíin bó nyí akɔ jɔkplé tɔn bɔ è ylɔ́ ɖɔ plateforme PACTE. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e nyí kan ná ɖo Kútɔ́nú, lě do wɛ zɔ́n bɔ é nyí nǔ tají ɖé bɔ è zɔ́n d'é wú jɛ́n wɛ ɔ́, nukɔn yi nɔ tíin nú mɛ, hǔzúhúzú nɔ tíin nú mɛ. Mɛ ɖé ɖó linlin ɖé ɔ́, é ná sɔ́ xwlé bɔ è nǎ nɔ kpɔ́n xɛ, bɔ é ná sɔ́ dó ajɔ. Nukɔn yi ná tíin bɔ kwɛ́zínzán ná lí dǒ ɖo to e mɛ wɛ è ɖe ɔ́ kpódó mɛ ɖésú sín gǒ mɛ kpó ɔ́, nɛ̌ ɔ́, è nyí kan ná, mǐ ná ɖɔ xó tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔwiwa ɖaxó ɖé tíin bɔ è blǒ bɔ agun wɛ nyí bɔ è sín, mɛ ce lɛ́ɛ mi, è ylɔ́ ɖɔ Iya Alasɛ, bɔ Iya Alasɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e ka bló é ɔ́, nɛ̌ é ka nyí gbɔn tawun? Tɛ́ sɔ́ dó ajo gbé ja? Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ nyɔ̌nu ná nɔ jɛ nukɔn ɖo nǔwiwa ɖé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Marcel Zounon, ée to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, mǐ kan xó byɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nyi nǔwiwa yɛ mɛ. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́, bó lɛ́ sɔ́ gɔ́ ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi kú wá bɔ se abo, kú dó hwemɛ. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. È yi axɔ́ byɔ́ gbé ɖo nya ɖé gɔ́n bó ɖe jɔ se a? Mi ná tunwun ɖɔ lě nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ɖǒ ná tó dó nukɔn, bɔ è ka ja nukɔn kpɔ́n gbé ɔ́, é ɖo tají, bɔ è nǎ fɛ, bɔ nǔ tɛ́ tɛ́ ka sixú gɔ́ ná, bɔ nukɔn yi tíin a jí ɔ́, lě dó wɛ zɔ́n, yovógbe mɛ è ylɔ́ ɖɔ crypto-monnaie. Crypto-monnaie ɔ́, è nǎ to nǔ, bɔ nyɔ̌nu ɖó ná jɛ jlǒkoko, nǔ e nyɔ̌nu ɖó ná wa bó ná gba taglomɛ bó ɖe tɔ́n gbɔn mɔ xwíxwí mǐtɔn e wá din, bɔ è nɔ zɔn d'é wú bó nɔ zán lɛ́ɛ jí, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è sɔ́ jínjɔ́n ɔ́, nɛ̌ mǐ ná gbá sɔ e ja mǐtɔn e gbɔn, gbɔn wɛndómɛ yaɖéyaɖé lɛ́ɛ jí, nǔ e ɖo tají ɔ́ ɖ'é mɛ, bɔ é nyí nǔɖé bónú è byɔ́ mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, nukɔn yi nɔ tíin nú mɛ, bɔ ɖyɔ̌vǐ dɔ̌nkpɛ asúká lɛ́ɛ é wɛ è sɔ́ ɖó te ná. Nɔ e Mark Boulat Raouf é wɛ to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, é kún nǔ vo wɛ mɛ jí. Émí kpɔ́n káká, émí mɔ ɖɔ mɛ jlé, nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, yě kún tunwun nǔ e xó ɖɔ ɖe din bó ylɔ́ ɖɔ crypto-monnaie ó. Atɛ xwíxwí ɖé wɛ nyí, bɔ a tɛ nɔ xwé towe gbe ɔ́, a nǎ wa azɔ̌ fɛɛ bó mɔ kwɛ́ dó go mɛ. Atɛ ɖé wɛ nyí, bónú a sɔ́ kɔ nyi mɛ ɔ́, yě mɛ e ɖó nǔ bó ná sixú zɔ́n we ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná zɔ́n we gbɔn atɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ jí, bɔ a nǎ nɔ fí e a ɖe ɔ́, bó ná wa azɔ̌, bó ná sɔ́ yi jó, bó ná mɔ kwɛ́ dó go mɛ ɖ'é jí. Nyɔ̌nu ɖó ná wa nǔɖé, ɖo tají ɔ́, nyɔ̌nu e nyí Mɛwigbéjí lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ná tunwun nǔ énɛ́ ɔ́ hézéhézé. Din ɔ́, nǔ e xó ɖɔ è ɖe ɔ́, mɛ bǐ kún ka mɔ nukúnnú jɛ wú ó lě jí. Dandan mɛ ɖé, bónú è mɔ nukúnnú jɛ wú lě, é ná wa ɖagbe nú mɛ. Mǐ ná xo Ebenezer Hwesú, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ nǔ e ɖɔ è ɖe din bɔ è ɖɔ crypto-monnaie kún ɖɔ è nǎ sɔ́ kwɛ́ din bó yi zán d'é mɛ, bó ná ɖó nukún sɔ ɖo dɔ̌n ɖɔ vlafo é ná wá nyɔ́ ó mɛ jí. Bɔ è hɛn ɔ́, è nɔ ba azɔ̌ gbɔn fínɛ́, è hɛn ɔ́, é cí sɔ́nyigbé wɛ nyí mɔ sɔ ɖɔhun. Asɔ́nyigbé ɔ́, é cí mɛ e nɔ sa atínsínsɛ́n ɖɔhun, è hɛn ɔ́, è nǎ mɔ le tɔn, è hɛn ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ ba le tɔn kpo ɖ'é jí. Nǔ tají ɖé wɛ bɔ è ka byɔ́ mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, é kún nɔ nylá nú mɛ. Dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ bó wá fínɛ́ ɖésú titewungbe ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ yě mɛ nyɔ̌nu bó ɖo Mɛwigbéjí lɛ́ɛ, yě ná tunwun nú è yi atɛ nɛ́ ɔ́ jí ɔ́, ɖagbe ée è nɔ mɔ ɖ'é mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é. Florence Tamou é tínmɛ ɖɔ lé, émí lɛ́ɛ émí wá do tɔn nu é ɔ́, émí ná tunwun nǔ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, bó ná tunwun émí ɖésú gbɛtɔ́ e émí ná jɛ kɔn gbɔn, bó ná jɛ kwɛ́ kpɛkpɛ ba jí gbɔn fínɛ́ é, ɖɔ è kplɔ́n nǔ ɖé bó nyɔ́ wa, bó ka gbɔn atɛ xwíxwí mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, lě è nɔ kpɔ́n jɔhɔn mɛ nɔ zǐnzán bɔ é nɔ mɛ gu wɛ é ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ zán gbɔn ali énɛ́ nu bɔ é ná ba kwɛ́ nú mɛ. Nǔ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ Grâce Aziakou é ɖésú ɖɔ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí nǔgbó wɛ gbɛmɛ fí ɔ́ lé, è ma sɔ́ tamɛ gbé, bó bló nǔɖé lɛ́ɛ ǎ ɔ́, è kún nɔ sixú mɔ kwɛ́ ó. Hǔn é kún nyí ɖɔ è nǎ yi bló nǔ din bó yi bló nǔ nyanya wɛ mɛ jí, è nǎ wa nǔ dó ɖagbe lɔ jí, bó ná wa ajɔ̌, abǐ è nǎ sa nǔ, abǐ è nǎ wa azɔ̌ gbɔn wɛndómɛ énɛ́ lɛ́ɛ jí bɔ é ná nyí ɖagbe nú mɛ. Lě dó wɛ zɔ́n bɔ émí lɛ́ɛ émí wá do tɔn nu é nɛ́. Mǐ ná yi akpáxwé ɖěvo. Nǔwiwa ɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖó te. Nǔwiwa e ka sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́ din ɔ́, wěmaxɔmɛví lɛ́ɛ wɛ è sɔ́ ɖó te ná. Yɛwúnkɔ́nnyidǒwú sín ali nu wɛ é ka ɖe, bɔ è nǎ hwlɛ́n agba ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, bó ná sɔ́ yɛ e yě wún tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́ sɔ́ xwlé yě mɛ gǎn e wá fínɛ́ bó sɔ́ nukún vɔvɔ dó kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ ná é, bó ná sɔ́ kɛ́n tɔn nú yě, mɛ e ɖu ɖ'é jí ɔ́, è nǎ dó ajɔ ɛ. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è ylɔ́ ɖɔ Students Film Lab, bɔ é nyí agba ɖé bɔ è sɔ́ ɖó te bɔ è nǎ gba taglomɛ bó ná bló yɛwúnkɔ́nnyidǒwú ɖo wěmaxɔmɛ sín ali nu. Nya e mɔ mi ɖe din é ɔ́, Bill Davakan, é wɛ mɛ e ɖu ɖ'é jí ɖo akpá énɛ́ xwé. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí xwe tɔn é tɛ nyí nukɔntɔn bɔ è sɔ́ ɖó te é ɔ́, émí wɛ nyí mɛ e ɖu ɖ'é jí é, bɔ ɖuɖéjí énɛ́ ɔ́, ée émí ɖó din é ɔ́, é víví nú émí ɖésú titewungbe. Émí kún tɛ ɖó nukún tɔn ó, ɖó hwenu e è to nǔ ɖó wěma mɛ, bó ná sɔ́ jɛ ayǐ ɔ́ jí, bó ná ɖɔ éyá hwɛ ɔ́, hwɛ ná ɖɔ xó lě, hwɛ ná bló lě, bɔ mǐ ná yí yɛ towe, káká bɔ é ná húzú yɛwúnkɔ́nnyidǒwú blébú ɖokpó bɔ è nǎ nɔ xo ɔ́, lé é kún fá ɖěbǔ, é vɛ́wǔ ɖésúɖésú. Din ɔ́ émí wá ɖo ajɔ lěhunkɔtɔn yí wɛ, nǔ e nyí kpowun, xomɛ, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé tito mɛ ylɔ́ Students Film Lab bɔ émí ɖó ná wlí bo ná, bɔ dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ ɖěvo e bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó jǐ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, é kún ɖɔ nǔ e blǒ ɔ́ é nylá wɛ mɛ jí, é nyɔ́ fɛɛ cóbɔ Mawu wɛ ɖɔ émí lɛ́ɛ émí ná tɔ́n ta. Terence sɔn Winok Anago é sín gbe se mi ɖe bó yɛ kpɔ́n ɛnɛ, é tínmɛ kpo nɔ mɛ jlé gba taglomɛ bó ɖe nǔ tɔ́n kpódó kwɛ́xlǒhún e ɖo é kpó alǐanú e ɖo é kpó nǔ tají wɛ. Kpɛɖé kpɛɖé ɔ́ é wɛ gǐ nɔ bí ɖ'é jí, kún nɔ bí hawun ó, ɖɔ è jɛ nǔɖé kɔn è nɔ se wǔvɛ́ ɖé kɔn dɛ̌dɛ̌dɛ̌ káká gbe ɖokpó ɔ́ é nɔ nyí hasard mɔ nɔ ɖyɔ́ ɖ'é jí. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, yě mɛ e wá tɛn tɔn mɛ lɛ́ɛ é ɔ́ é kún hwe ó, yě yi 20 mɔ̌ bó nyí mɛwiví nyɔ̌nuví ɖyɔ̌vǐ, dɔ̌nkpɛvú sabwɛ kpódó ɖyɔ̌vǐ jlɔ́jlɔ́ kpó. Yě wá bó ka gosín to vovo atɔ́ɔ́n mɛ ɖ'é jí. Mɛ 20 lɛ́ɛ ɔ́ ɖɔ mɛ atɔ́ɔ́n jɛ́n ka nyí ɖuɖéjítɔ́. Hǔn yě mɛ e ɖuɖéjí lɛ́ɛ wɛ zɔ́n din bɔ yě wá kplé bó wá ɖo nǔ lěhunkɔtɔn bló wɛ ɖ'é jí. Awǎjijɛ ɖésú titewungbe é nyí, ɖɔ fí ɖé jɛ́n è nɔ bɛ́ sín bó nɔ ɖe afɔ ɖé, yɛwúnkɔ́nnyidǒwú wɛ, kún nyí nǔ bɔ è sɔ́ nyi ado jí bó sɛ omyɔ dó ó. È ka bló káká ɔ́, énɛ́ ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ nǔ e ko tunwun ɖ'ayǐ è nɔ tunwun d'é jí. Mɛ e ko ɖ'é mɛ jɛ nukɔn nú mɛ xóxóxó lɛ́ɛ é ɔ́, yě nɔ sɛkpɔ́ mɛ. Bɔ è sɛkpɔ́ mɛ gúdo ɔ́, yě ɖěe nɔ bló gbɔn bɔ é nɔ nyɔ́ é ɔ́, è nɔ sɔ́ xlɛ́ bó nɔ má ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, bɔ hweɖévonu ɔ́, azɔ̌ towe bó ná bló wɛ ɔ́, a nǎ ɖɔ a, lě un nɔ bló gbɔn ɖ'ayǐ ɖíe, nǔnywɛ́ e un ka lɛ́ vɔ́ yí d'é jí din é zɔ́n bɔ un hɛn ɔ́ ná lílɛ́ alɔ hwe lě bó ná bló bɔ é ná lɛ́ nyɔ́ hú xóxó ɔ́. Hǔn ajɔ ée yě ɖu tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ jó nú yě. Mɛ e sín yɛwúnkɔ́nnyidǒwú nyɔ́ hú mɛ ɖé tɔn é ɔ́, è dó ajɔ ɛ. Mɛ e xo kan bó wlán nǔ titewungbe bɔ nǔ e wlán é ɔ́ é wún yɛ tɔn bɔ é nyɔ́ é ɔ́, è dó ajɔ ɛ, bɔ ajɔ gěgé ɖo fínɛ́ bɔ è dǒ yě mɛ wěmaxɔmɛví e xo kan bó gba taglomɛ bó ɖe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ nyí. Mǐ ná yi ali ɖěvo nu, un ma ɖo akɔjɔkplé atɛ xwíxwí tɔn jí xó ɖɔ, mǐ ylɔ́ ɖɔ plateforme Pacte. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú din ɔ́, é nyí kan ná mɛ. Lě mi ko ɖo yɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn wɛ é ɔ́, nǔ e nyí bɔ a tɛ ɖo fí o, ɖo to towe mɛ o, a tɛ ɖo to gúdo o, bó ɖó linlin ɖagbe ɖé ɔ́, atɛ ɖé wɛ nyí, bó nyí akɔjɔkplé tɔn bɔ è nɔ sɔ́ nyi jí. È nǎ sɔ́ nyi jí ɔ́, è nɔ wlán pacte-benin.com alǒ pacte-benin.bj. A wlán énɛ́ ɔ́ kpowun bo yi jí ɔ́, á, un ɖó linlin ɖé mɛ. Linlin e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, nú è zɔn d'é wú ɔ́, è nǎ mɔ le ɖ'é mɛ. Ɖagbe lě ná nyí to ce tɔn, ɖagbe lě ná nyí jɔwunjɔja lɛ́ɛ tɔn. A nyí jɔwunjɔja bo yi jí jɛ́n wɛ nyí ɔ́, bó ɖe afɔ lě lě lě, é ná kpa mɛ gbɔn ali lě nu, azɔ̌ lě nu, ɖɔ nǔ e nyí bó ɖe nú mɛ bǐ xwíí ɖ'é jí. Nɔ Irina Vieira é gbajɛ mɛ ɖo fínɛ́, ɖó é wɛ nyí ɖokpó ɖo yě mɛ e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ. É tínmɛ kpo nɔ mɛ jlé a yi atɛ ɔ́ jí ɔ́, a nǎ tunwun nǔ e ɖo te nú we é. Bó ná mɔ ɖɔ á, éo, élɔ́ din ɔ́ hɛn ɔ́ ná zɔn d'é wú, bó ná kpɔ́n ɖɔ lé wěma nyɛ kplɔ́n é, azɔ̌ nyɛ kplɔ́n é, hɛn ɔ́ ná gbɔn ali énɛ́ nu bó mɔ ali vlafo a jí. Ɖɔ nǔ tají wɛ nyí bɔ é kún vɛ́ mɛ ɖěbǔ mɛ ɖěbǔ hɛn ɔ́, é ná wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bó ná sixú xlɛ́ nǔ e nyɔ́ wa bó gba taglomɛ bó ná ɖe tɔ́n, bɔ mɛ̌ ka ná dó alɔ ɛ, mɛ̌ ka ná zé xá ɛ, nɛ̌ é ka ná to xá ɛ gbɔn káká bɔ nukɔnyiyi ná sixú tíin ɔ́, lé è nǎ mɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖo atɛ ɖokpó énɛ́ ɔ́ jí ɖ'é jí. Hǔn nǔ tají wɛ nyí, bɔ é kún vɛ́ mɛ ɖěbǔ mɛ ɖěbǔ hɛn ɔ́, é ná wá mɛ ɖ'é jí. Mɛɖaxó Rusette Ogulɔmɛ, éyɛ́ nɔ cá kan nú tito mɛ mɔ̌hunkɔtɔn e è ylɔ́ ɖɔ plateforme Pacte é, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, Zojagěgé mɛ è ɖɔ dó lo akɔjɔkplé sín nǔ lě e ko ɖiɖɔ gbɔn é. Din ɔ́, è ɖǒ linlin ɔ́, é nɔ cí xomɛ tɔn mɛ, bɔ è kún nɔ tunwun lě e è nǎ nɔ cí te d'é jí gbɔn é. Fítɛ́ un ka ná zé xlɛ́ ɖe? Mɛ̌ un ka ná ylɔ́ bó ɖɔ ná, bɔ é ná kpɔ́n xá mì, bó ná zé xá mì? Un ka bló gbɔn lě é ná nyɔ́ a jí ɔ́, é nɔ cí xomɛ hɔn. Hǔn é ma sɔ́ cí xomɛ nú mɛ wɛ zɔ́n bɔ atɛ énɛ́ ɔ́ ɖe din, bɔ è sɔ́ nyi jí ɔ́, yě mɛ e ko jɛ nukɔn mì bó ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, lé yě nɔ́ ɖo fínɛ́. A ɖǒ linlin lě wɛ a? Éo, linlin mɔ̌hunkɔtɔn lě e è nɔ bló gbɔn é nɛ́ ǎ. Lě lě wɛ è nɔ zé gbɔn ɔ́ ɖíe, lě lě è nɔ wlán nǔ ɔ́ gbɔn bó nɔ́ sɔ́ xlɛ́ ɔ́ ɖíe. É nyɔ́, ɖěe a blǒ gbɔn din é kpɔ́n te, zě élɔ́ gɔ́ ná, ɖe élɔ́ sín mɛ. Din lě e è nɔ bɛ́ gbɔn kpɛkpɛ bɔ è nɔ zé xá mɛ ɔ́ ɖíe. Nǎ sɔ́ é dó mɛ lě gɔ́n. Éo, wlán nǔ nú mɛ lě, bɔ é ná to xá mì káká bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e xó ɖɔ é bɔ é nyí linlin ɔ́, dɛ̌dɛ̌dɛ̌ bɔ è nɔ bɛ́ sín ayǐhun ɖɔhun sín kpo ɔ́, é nɔ cí te, bó nɔ́ sɔ́ to su, bó nɔ́ wa ɖagbe nú mɛ. Lo mɛɖaxó Landry Ohɔnvu, é lɔ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, ɖɔ è cí te d'é jí bó bló lě e ɖɔ gbɔn jɛ́n wɛ ɔ́, é nɔ kpa mɛ géé ɖ'é jí, ɖɔ lé éhɔ́nmɛ din ɔ́ nǔ gěgé ɖe din bɔ gbɛtɔ́ ɔ́ ɖó linlin tɔn, bɔ é nɔ a, un ka ɖó linlin ɔ́ ganjí mɛ, é ko nɔ sín akwɛ́ wú, nɛ̌ ná bló gbɔn din? Vosisa nɛ́ ɖěbǔ kún sɔ́ ná ɖe ó, è yi atɛ ɔ́ jí kpowun ɔ́, énɛ́ ɔ́ é nɔ dó alɔ mɛ, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ é nɔ wá cicɛ mɛ ɖ'é jí. Hǔn mǐ se énɛ́ ɔ́, bó yi to tɔn bó tunwun nyitɔ́ ɔ́ jí lé, mǐ ná sɔ́ xlɛ́ mi. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná yi wěma wlánwlán sín ali nu. Wěma ɔ́ din ɔ́, è wlán mɛ, lo ɔ́, wěma e ka wlán ɖo fínɛ́ é ɔ́, dɔkun e nyí otɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí tɔn é ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bó sɔ́ dó ajɔ̌ sín yɛkan mɛ, è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn dó. Bɔ mɛɖaxó Ernest Tindo, éyɛ́ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ bó ɖo azɔ̌ énɛ́ wa wɛ sín xwe 15 mɔ̌ ɖíe ɔ́, é wlán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, é kún nyí jɛ bɔ è kán ɖó mɛ. Ɖɔ tɔ jí ɔ́, mi mɔ lě tɔ nɔ ɖó zǐngídi gbɔn é a? Mɔ̌ jɛ́n dɔkun ka ɖo glɔ̌ tɔn é nɛ́, dɔkun ɖo tɔ jí, dɔkun ɖo tɔ zán mɛ, dɔkun ɖo tɔ xomɛ. Hǔn mɛ e nɔ yi tɔ jí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, mɛ e nyí ahwanzɔ́watɔ́ bó nɔ wa tɔ nu lɛ́ɛ é, mɛ e nyí nyɔ̌nu bó nɔ yi wlí hwe abǐ nǔɖé ɖo tɔ mɛ, bó nɔ fɔ sa ɖo tɔ tó mǐtɔn, nyɔ̌nu mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, lě nɛ̌ é ka ná bló gbɔn din bɔ acɛkpikpa ná ɖe afɔ ɖé ɖé ɖé, bɔ nukɔnyiyi ná tíin? Nukɔnyiyi gěgé tíin bɔ è blǒ, ɖɔ è kpɔ́n fínɛ́ ɔ́ lé, acɛkpikpa to mǐtɔn tɔn vlafo din ɔ́, é xo kan gěgé. Mí kún ná ɖɔ xó, bó ná sɔ́ nǔ e to mǐtɔn ko wa sɔ́ yi jlɛ́ dó to ɖěvo tɔn wú ó, mɛ é ná cí ɖɔ lé mí ɖo mɛ ɖě tɔn jlɛ́ dó mɛ ɖě wú wɛ ɖɔ ɖ'é jí. Ɖɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn kɔ́kɔ́kɔ́ mì tó zé hwɛ̌, ɖɔ nǔ e wa ká jɛ fínɛ́ din é kún hwe ó, é sukpɔ́ lo gěgé, bɔ nukɔnyiyi gěgé tíin ɖ'é jí. É kún ko mɔ ɖě ɖ'ayǐ ó, din é húzú, bɔ ɖyɔ̌ɖyɔ́ tíin ɖ'é jí. Din ɔ́, wlɛnwín ɖěvo ka ɖe, bɔ mí lɛ́ɛ mí mɔ do ná, bó sɛ́ xwé dó wěma éyɛ́ mɛ bó wlán gblangun tɔn, bɔ é jɛ wě dédé bɔ mɛ gěgé sɔ́, bɔ yě mɛ e ɖo akpá énɛ́ xwé lɛ́ɛ sɔ́ bó wá jɛ́n wɛ nyí ɔ́, è nǎ ɖó mɔjɛmɛ, bɔ è è zɔn d'é wú ɔ́, lé é ná wa ɖagbe nú mɛ. Mɛɖaxó énɛ́ zɔ̌tín dó é xú dě dó xó tɔn bó tínmɛ ɖɔ mɛ jí mɛ e wá fí din lɛ́ɛ é ɔ́, yě ní yi ayǐ ɔ́ jí, bónú tonukún e ka se xó lěhunkɔ́tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ní zɔn d'é bó ná kwɛ́zín ká hɛn ɔ́, mǐ hɛn tɔ mǐtɔn lɛ́ɛ dó wǔ ɔ́ lé, é ná lɛ́ lí dǒ hú gǎn lě e ko ɖe hú gǎn mɔ̌ é ɖe jí. Ɖɔ nǔ tají wɛ nyí bɔ dɔkun ɔ́ é ɖo fínɛ́. Ahwangán e nyí tɔjí tɔn é, mɛɖaxó Fernand Maxime Ahoyo, é lɔ wá do tɔn nú tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jílé nǔgbó wɛ, é nɔ è yi kpɔ́n tɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí, tɔzan mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, dɔkun e fínɛ́ ɔ́, é kún nylá ɖěbǔ mɛ jí. Hǔn xó e ɖɔ fí din é, xó wěma e è ɖe tɔ́n é, hɛn nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, è ɖó ná cí te d'é jí. Bɔ é byɔ́ ɖɔ lé axɔ́sú ɖésú ɔ́, é ɖó ná bló xlaxla, bó nyi kɔ kpɔ́n akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bɔ è ka cí te d'é jí, bó dɔn mɛ e nyí azɔ̌xwé, bó ma ka nyí axɔ́sú sín azɔ̌xwé ǎ, gbɛtɔ́ kpaa tɔn lɛ́ɛ dó wǔ wɛ nyí ɖě. Wegɔ́ ɔ́, mɛ e ko nyí toyítosi, bó nɔ sixú wá tɔ nu, bó nɔ yi tɔ jí, bó nɔ hu hwe, bó nɔ sa énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, è dɔn bǐ xwíí dó wǔ, bó sɔ́ yě jínjɔ́n ayǐ, bó ɖɔ xó nú yě, bó to nǔ xá yě ɖɔ: tɔ jí é mi ko nɔ yi hwɛhwɛ bó nɔ wlí hwe bó nɔ sa. Éeǒ, mi mɛ e nyí ahwanzɔ́watɔ́ bó nɔ yi tɔ jí lɛ́ɛ é, mi mɛ e nyí tonukún abǐ mɛ e ko nɔ vɛ́ wá tɔ nu lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, wlɛnwín lě ká ɖe din bɔ mi ka lɛ́ vɔ́ bló xó kplé wěma lě mɛ mɛ, nɛ̌ mǐ ka ná ɖó alɔ tɛ́ mǐ ka ná sɔ́ ɖó ná ɔ́, é ná nyí nǔ ɖě bó nyɔ́ ɖésú titewungbe bɔ é ná zɔ́n Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɔ́, é ná lɛ́ lɛ́ ada ɖěvo titewungbe ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɖé jí. Hǔn titomɛ énɛ́ ɔ́, è blǒ ɖo fínɛ́ bó ɖɔ xó tɔn bɔ mǐ se, bó tunwun tlɔ́ mɛ jlé, mǐ ná sɔ́ ɖó tó mi bɔ akwɛ́ e è mɔ bó sa wěma ná hwenɛ́nu é ɔ́, è sɔ́ bɔ nyɔ̌nu e nɔ sa nǔ ɖo tɔ tó lɛ́ɛ ɔ́, è bɛ̌ sɔ́ jó nú yě, bó ɖɔ lé émí dó alɔ yě nú azɔ̌ yětɔn wɛ, ɖó nyɔ̌nu gěgé tíin bó wá do tɔ nu fínɛ́. Mǐ ná yi ali ɖěvo nu, mǐ ná ɖɔ weɖúɖú xó nú mi din. Agun nyǐ wɛ è sin mɛ, è sin agun ɖésú titewungbe bɔ è ylɔ́ ɖɔ Iya Alashɛ. Bɔ Iya Alashɛ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, nǔwiwa ɖé bɔ mɛɖaxó Marcel Zounon sɔ́ nyi te ɖo fínɛ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jílé nyɔ̌nu ɖó hlɔ̌nhlɔ́n bó ɖó acɛ, bó hɛn ɔ́ é ná gba taglo bó ɖe nǔ tɔ́n. Mi mɔ lě mi ko ɖo yɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn fínɛ́ é ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ acɛ e yě ɖó é, lě e è ɖó ná ná tɛnmɛ nyɔ̌nu gbɔn é, bɔ lě e nǔ ɔ́ ɖó zinzin gbɔn fínɛ́, mɛɖaxó ɔ́ zɔn jí. Lo ɔ́, linlin ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, tɛgbɛ tɛgbɛ wɛ è nɔ mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo tɛn wegɔ́ ɔ́ mɛ. Lo ɔ́, é kún ka ɖó ná nɔ nyí mɔ̌ ó. Nǔ e è sɔ́ ɖó te fínɛ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ Iya Alashɛ ɔ́, ɖɔ lě e súnnu jɛ́n è nɔ mɔ hwenu bɔ súnnu nɔ sɔ́ gbeta, din é kún sɔ́ ɖó mɔ̌ ó. Mɛɖaxó Marcel Zounon ɔ́, nǔ e wɛ zɔ́n tawun bɔ é sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ nyi te bɔ gbɛtɔ́ sukpɔ́ bó wá dó é, bɔ yě ɖu we bó kpa mɛ lě e nyɔ̌nu hɛn axɔ́sú gbɔn é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é dó fɔngbe kléwún bó sɛ sin xwe ná, bɔ mǐ ná kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nyɔ̌nu e ɖó acɛ, nyɔ̌nu e mǐ ɖɔ mǐ ná kɛ nu o, manahɛn wɛ mǐ vlɛ́ ǎ, we wɛ mǐ ɖu, bɔ we ɔ́ è ylɔ́ ɖɔ Iya Alashɛ. Iya Alashɛ ɔ́, nyɔ̌nu e ɖó acɛ, nyɔ̌nu e nyí nyɔ̌nu jɔ nyɔ̌nu, nyɔ̌nu téwúngbéjú, nyɔ̌nu mɛxó, nyɔ̌nu e ɖó nǔnywɛ́ zinzin, bó ɖo gbɛgbónu fí bɔ mǐ nɔ mɔ ée lɛ́ ɖó nǔ ɖo yɛswí mɛ ɔ́, nyɔ̌nu nɛ́ lɛ́ɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Iya Alashɛ. Ée mǐ tɔ́n bó ná ba do ná ɖo ayɔgbénu hwenu ɔ́, ayɔnugbe ɔ́, mǐ yi Awɔnlin, mǐ yi Kétu, mǐ yi Kpobɛ̌, mǐ yi Fanyi, mǐ yi Sakété, bɔ mǐ wá mɔ ɖɔ Iya Alashɛ ɔ́, to kpɛví ɖé bɔ é ɖo Kétu, bɔ yědɛɛ ɔ́ gɛlɛdɛɛ wɛ è nɔ zán. É wɛ mǐ yi yí nyǐkɔ ɖe, bɔ lě e è nɔ wa nǔ gbɔn ɔ́, mǐ sɔ́, bɔ titomɛ e mǐ to kpó we e mǐ ɖu égbé ɔ́, mǐ xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌nu e ɖó acɛ lɛ́ɛ ɔ́ sín hwɛndo mǐtɔn mɛ káká wá tɔ́n ɖo gbɛ e mɛ mǐ ɖe égbé ɔ́. Iya Alashɛ e mǐ sɔ́ ɖo we ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ mɔ ɛ ɖo hwɛndomɛ sín we lɛ́ɛ mɛ, mǐ lɛ́ mɔ ɛ ɖo yovó sín we lɛ́ɛ mɛ, mǐ lɛ́ mɔ ɛ ɖo we e gosín zɔ bó byɔ́ to mǐtɔn mɛ ɔ́ mɛ. Hǔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǔ e mǐ kpé wú bó bló ɛ nɛ́. Nú mi ɖó nǔɖé ɖ'é wú ɔ́, mi ná ɖɔ. Fɔngbe sín nǔwiwa mǐtɔn hwemɛ din tɔn mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́, Marcel Zounon tó kpódó gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ. Fítɛ́ é wɛ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe, bɔ yě sɔ́ bó ɖe xlɛ́ ɖɔ lé nyɔ̌nu ɔ́, nǔsísí wɛ, nyɔ̌nu ɔ́, agbɔnzin wɛ é nyí. Mǐ dó gbe yě, bó dó gbe mi mɛ e nɔ te bó ɖótó mǐ lɛ́ɛ kpó yɛ̌yi kpó. É ná cɛ mi zɛ fɔngbe sín gan ɖěvo ná xo sɔ.